Bula 103 FM, e naba dua e Rakiraki. Bula FM naba dua i Nausori. Qo e Tavua kei Vatukoula, sa Bula FM ga. Bula FM naba dua e Korovou. Bula FM naba dua e Sawa. Bula FM e naba dua e Lautoka. Bula. E naba dua na Bula FM e Ba. Bula FM naba dua ena sere i Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM e Lautoka. Dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa mai vakadeitaka na iliuliu ni matanitu ni sa na taura na itutu vakomada vou ni noda mataivalu, na Land Force Commander o Kanala Mosese Tikoitoga. Vakadeitaka na itukutuku oqo na iliuliu ni matanitu ena nona vosa tiko ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One ena sigalevu nikua. Tukuna o Komodo Bainimarama ni sa veivakadonui oti kina na peresitedi ni matanitu, Ratu Epeli Nailatikau. E kaya ni sa na tomana tiko yani na veiliutaki ni mataivalu me vakatekivu ena siga ni mataka o Kanala Tikoitoga. E sa yabaki 39 na nona lewena tu mai na mataivalu o Voreqe Bainimarama, ka 15 na yabaki na nona taura tiko mai na itutu vakomada. Tukuna o Bainimarama ni soqo ni mataka e sega ni soqo ni veitalaci vua, e soqo ni nona kidavaki na komada vou. E sa mai tekivutaki tiko na cakacaka ni kena vakavinakataki na vale ni bose lawa me rawa ni ra dabe kina e 50 na noda mata digitaki. Vakaraitaka na vunilawa ni matanitu, Aiyaz Sayed-Khaiyum, ni kena mai vakavinakataki oqo me rauti ira vinaka e 50 na mata digitaki ka salavata kei na veika e yavutaki ena noda yavu ni vakavulewa ni 2013. Tukuna o Sayed-Khaiyum ni ra sa vakaraitaka mai e vica vata na matanitu tani na nodra tu vakarau me ra veivuke ena kena vakaiyayataki na palimedi vou. E toka na 1 na milioni na dola na ilavo ka biuta vakatikitiki tu na matanitu me na vukea na cakacaka bibi oqo. A mai qaravi vakavuniwai ena valenibula na Suva Private e dua na vulagi saravanua ka vodo tiko mai na waqa na P&O Pacific Jewel, ni oti na nona vukataki mai Kadavu. A vukataki mai Kadavu ki Suva na yalewa yabaki 54 oqo, ena nona sega ni taura rawa tiko na nona icegu. A gole tiko mai Vanuatu me lako mai ki na noda vanua na waqa ni saravanua oqo ena gauna e yaco kina na leqa. Ki na qito, mai dua tiko vei ira na iunioni e 25 e vuravura na isoqosoqo ni rakavi iunioni ena noda vanua, ena nona biuta cake na nona vakatutu me bau mai vakayacori e Viti e dua na sotasota ni HSBC Sevens World Series mai na yabaki 2015 ki na 2016. E vakadeitaka tale ga na valenivolavola ni rakavi iunioni ena noda vanua ni sa biuta cake na nona vakatutu ena kena mai vakayacori e Viti na sotasota ni vuravura ena rakavi lewe vitu ena 2018. Ena mai sogo tiko na vola kerekere kece ena tikina oqo ena ika5 ni siga ni vula o Tiseba, ka ratou na qai dabe tiko na matabose ni rakavi e vuravura ena vula o Me ni yabaki mai oqo. Cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni moce mada. Keitou Sigatoka dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni yalomatua. A koya na koro ko na tale cake. Mani dau taleitaki lia na vakarorogo, Radio Fiji One. Keitou qo i Suva dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One, na siteseni yalomatua. Keitou taleitaka na Radio Fiji One. Na Radio Fiji One e dau taleitaki tale ga e Sigatoka. Na siteseni matadau vinaka na Radio Fiji One, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.